Йизни адейна Ватан. Сайы хьурле гюъур лекбишин эл ва, мактабыд мидешвад Ватанын гъел ва. Гыргына аркӀынна цехбише пул ва. Нишидзий швасседы Ватан къалявгьу? Шилангбишин хъыкка сывабишле хьамби, нишидзий илдяа мазды кьомби, чолбише гьекьва къушер, огъомби. Нишидзий швасседы Ватан къалявгьу? Сармашо тӀетӀеле гунайыл аху, баъса контайеби саъады даху, гьашшуй бес юшний хатир акъхьу. Нишидзий швасседы Ватан къалявгьу? Гештбишис сейрыд мырахъа гьапкӀын, гадиг ба алявгьу, Ростовхъа гьапкӀын. Сувани загьматле нишидзий хъапкӀын? Нишидзий швасседы Ватан къалявгьу? ЙицӀыкьвабле сува, миллион булахби, тӀетӀелен эваби, дженнетын багъби, кӀегьле ханмаа швассе утагъби. Нишидзий швасседы Ватан къалявгьу? Ватанын геройер хьебырле сана, хъыгъавад кьодвашше къайхьатӀен сана, кӀонаршин ойнагъбыд гьаъавад фана. Нишидзий швасседы Ватан къалявгьу? Сагъыл-солыл дама, леква сагъала, яшайиш багьа аз халватна дера, нисейна чечмайиб, хеяна бера. Нишидзий швасседы Ватан къалявгьу? Машинбишин хъыкка карби кӀормаби, четинды швад ыхьа гьиважед малби, юшни хуьле ыхьа чолби, диярби. Нишидзий швасседы Ватан къалявгьу?